Skang the le Kchusoyang Isor no haini khaphang khakchangmo yaphaih ou, mami sing khe bo song mi bai jora kam Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, ar mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom mai phe tong thou. Tini bo khe uchih Isor ni kautma san halai ma ni khaphang uaingsouhmo le, laini class wo chung salai ha, mma rao ni sal. Mma rao no chung brom ri ma, mma rao no chung respect ri ma, brao ni kau lama ni kautma no chung salai ha. Bo se tini le chung salai ma, mma kaham ongnai panda bini tangmaimo le tma phi, bini responsibility le tma phi. Bo ni kautma no tei se tini bo Isor ni kautma chung sana le ma chung khe na. Nai di skang the le chung kathing thai Bible kautang no chung pore khe na. Mti kautma songkhol phehchi sa ni tangkhol phehchai. Bini bsa rao bahcha khe bung no khaham ye reingsa bi ou. Bsai pho reing ou, akhe bung no mung kaham sa ou. Nai di ro chung mai ou, bini bsa bahcha khe bung no reingsa bi ye, bung no chihsa bi ye phai ou. Mma no chihsa bi ye phai ou. Mami mma kahammo panda wo, mma hammo panda wo, mma thing yo thanng ni, mma thing yo, yaphuh khuri ye thanng achouh ni, abo bsa le bahcha khe reingsa bi ou. Mami mma kahammo panda se. Akhe mangthaoh phi ro chung pore khe mai phi ha, bsai pho reing ou, akhe bung no mung kaham sa ou reing. Bsai le bihih hammo no nuh ye, abo mma hammo no nuh ye, mung kaham ma sa nai se. Mung kaham sa se youhkhouh ya. Mami, abo bini bihih hammo ni panda wo, abo mma ni responsibility no bung tangkhouhmo ni panda wo, aro panda se bung no nai ye abo bsai le mung kaham ma sa nai se. Bodei khe se mung kaham samai yag naima mma kaham chung ong bahcha nai se. Bo ni kautma pho bo chung salai ye khalaima chung khe na. Nai di skang the ro chung si ma, mma kaham ongnai ha sing khe, chini thing number one chini thing question souhphaimo le, nung achai snam ha de? Bo se poila chini thing question souhphai. Nung Christian no ong na? Nai di ro chung si ma, Christian hahma le gbangma reason di pho chung phah thanngmai ou. Achai snam ya mai pho chung Christian ongmai ou. Nai di abo ni kautma no lang detail khe sam thanng si ya. Yar mi chung si ma le, nung achai snam ha de, nung born again de ong ha? Nung Christian nouhkhong ni nung mma ongphi tong no pho nung achai snamma broima de nung ong ha? Bo se question mark souhphai. Jisu Khristo le srai khe sa ou nai, Nikodin no sa ou, chung Bible kautang chung pore na. Khupor kaham Johon bsong songthamma ni tangthamma. Jisu kau pherao ye bung no sa ha, Kaugboino ang nung no sa ha, keha brouh se achai snam ya sing khle Isor ni ha no nuhmai ya. Nai, Jisu Khristo le kma kau sa tong? Kaugboino thima no bung sa ou se, keha brouh se achai snam ya sing khle Isor ni ha no nuhmai ya, sorgo thanngmai ya hing sa tong se. Keha brouh pho, broi phung thou, chla phung thou, achai snamma ni kautma no ro Jisu Khristo le sa tong. Je brouh achai snamnai rao se bung se sorgo ma thanng nai. Ar mi chini thing question souhphai phi ha, brekhe achai snam nai? Nai di ro chung context wo pore khe chung mai ou, Nikodin pho brekhe achai snam nai bung pho si ya. Yar no panda se bung bodei khe swung ou, amo ong thi hahsoing phi de, ang uchih achai phi nai de? Abo ni kautma no Nikodin pho Jisu Khristo no swung ou na. Bo se Jisu Khristo le kma sa tong mi sing khe, phola wo achaima ni kautma no sa tong mi se. Phola wo kta ongma ni kautma no sa tong se. Nai di, abo phola wo kta ongmo ma, phola wo achaimo le tma hing sing khe, nung gboimai khe, nung Jisu Khristo no nung yachaoh la ha de? Jisu Khristo no nung khathoi ha de? Nini pap joto tongmo rao no kose ye, bera ye, U-turn khe nung saohtoi philbi ye nung phai ha de? U-turn, sai kora bo se U-turn se. Nung saohtoi philbi ye de Jisu Khristo no nung yachaoh la ha? Abo se question mark souhphaimo le. Je brouh bodei khe sasaoh no pap tongmo rao no kose ya, Jisu Khristo no tuikhouhnai ye bagra hing ye je brouh gboima bai khe khathoinai, brao no phola ni achainai rao. Brao se phola wo kta ongnai rao, brao se achai snamnai rao. Nung le kha pherao phainai chouh se, achai snam rinaiha le nung no kta khenai le uchih Jisu Khristo se, Phola Kthar se nung no kta khe tuisa nai. Achai snam rinaiha pho, Phola Kthar se, ba Jisu Khristo se. Chung Bible kautang pore khe chung srai khe mai ou. Tito bsong songthamma ni tangbama. Are pho chung tumulthih tong ye samung tangmaimo ni baoh ye ya, himba bung uaingsouhkhlai ye, chung no pap su ye, achai kta khe ye, Phola Kthar ri snam ye tuikhouhmo bai se. Nai di ro, Sadhu Pol le srai sa tong. Ro chung bini context pore khe chung mai ou, chung samung kaham tangmo bai ya. Chung tuikhouhmo maimo le chung samung kaham tangmo bai ya. Himba ro chung pore khe chung mai ha na. Bini uaingsouh songmo bai khe se, Jisu Khristo ni uaingsouh songmo bai khe se, chini pap tongmo joto rao no sukhlai ye, akhe abo thohphi ya, achai kta khe ye, akhe abo thohphi ya, Phola Kthar ri snam ye tuikhouh ha, are sa. Yar mi chung sima nai di, chung le saohtoi philbi ye Jisu Khristo no chung yachaoh la nai se. Nini pap tongmo joto rao no kose ye phainai se. Are sing khe se Jisu Khristo se nung no achai snam bi ha. Nung no kta khe tuisa nai. Phola Kthar se nung no mruh ye tuithinai ha. Bo chung pore khe chung srai khe mai nai. Phola Kthar ri snam ye tuikhouhmo bai se Phola Kthar se chung no ri ha. Je brouh kha gboima kha khe nang thai le, Phola Kthar se nuhthaoh la phai ou. Abo Phola Kthar bai khe se nung no aste aste khe nung kta ongruh ongruh achai snammo bai khe nung kta ongruh ongruh khe nung bahcha nai. Yar mi chung sima le, chung mma ongnai rao, chung saohtoi philbi ye de Jisu Khristo no gboima khe chung yachaoh la ha. Je brouh yachaoh lanai, bung no achai kta ong nai ha. Yar mi tini no bai khe sang kautma chung salaima le, je brouh dei khe Jisu Khristo no gboima khe yachaoh ye lanai rao ni mma kaham ongmo ni kautma se tini no bai khe sang thani nai na. Yar mi chung sima poila number ma le kma khe, chung born again ong nai no. Achai snamnaima broima ong nai no. Achai snamnaima mma ong nai no. Phai di khe taoh chung salaigra na, nouhkhong wo mma kaham ongma ni bini tangmai ma le tma phi. Nouhkhong wo chung Bible kautang chung pore na. Mti kautma msong sung 14 ni tangha ma. Broi rao ni singrungma bai se nouhkhong tuisa ou, himba bini khasi yama bai khe abo no buphai ou. Adi ro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Ro chung pore khe mai ou, broi rao ni singrungma bai se nouhkhong tuisa ou. Nouhkhong no hamri ye kaham khe tuisa ou, broi rao ni singrungma bai se, broi rao ni gyan burdi bai se. Akhe mangthoh khe ro chung pore khe mai phi ha, himba bini khasi yama broima ong ha sing khe, khasi yama mma ong ha sing khe, abo bai se bini nouhkhong no buphai ou, are chung. Yar mi chung sima nai di, nouhkhong bsa jora wo abo mma ni yakmar tong, chung chung nai na. Bo nouhkhong no hamri ye tuisa naima, Christian nouhkhong kaham khe tuisa naima, hathái kchu ni lem khe bo nouhkhong no tuisa naima le mma ni yakmar se tong ou. Mma ni yakmar se, mma ni tangmai mar se, Christian nouhkhong kaham khe tuisa ma. Yar no panda no mma ni singrungma nung gyan nang ong ni nang nai. Singrungma nang ong ni nang nai nung. Bodei khe ong khe se nini nouhkhong no hamri ye tor ye tuisa mai nai. Rao ri ye tuisa mai nai. Soitan pho abo nouhkhong no buphai phi mai ya. Hloung wo tangnaima nouh ni nung bahcha mai ya. Yar mi nai di chung uaingsouh nai khe na. Mma rao ni bsa jora yakmar tong tong, nouhkhong wo panda wo. Yar mi chung are khe uaingsouh na, chung siatma. Mma le nouhkhong ni pastor se. Bo le evangelist se, bo le deacon se. Chung are khe uaingsouh nai na. Nouhkhong ni pastor le sbo sing khe mma se. Evangelist pho mma se. Tma mi sing khe bsa rao no prochar khe naima, bsa rao no phrung ye tuisa naima le mma se. Bible ni kauthai bai khe phrung ye tuisa naima le mma se. Yar no panda se chung uaingsouh na. Nouhkhong wo pastor le sbo sing khe mma se. Evangelist se, deacon se. Akhe mangthoh phi ya, nouhkhong wo mma le master se. Tma mi sing khe bsa rao no singrungma phrung ye tuisa naima, gyan burdi lekha pora phrung ye tuisa naima mma se. Ano panda se chung uaingsouh na. Nouhkhong ni bo panda wo mma le master se. Master kaham se. Ano chung mma ni salo pho chung sa nalai ha. Mma le master khrouhchi bai ba ha, are chung pho sa nalai ha. Tma mi, khrouhchi bai ba ha no. Lekha pora mai ya pho tongma thu mma le. Himba je bung saohthaimo jora wo bini bsa no bung phrung ye tuisa ou. Yar mi chung siatma, nouhkhong ni master le sbo sing khe mma se. Akhe mangthoh phi ya chung siatma, nouhkhong ni doctor le sbo sing khe mma se. Tma mi sing khe, bsa rao lung ye de tong, ksa ong ye de tong, abo joto no naikol ye, nangmo ni somoi khe bthi rao juga ye chári naima le mma se. Akhe doctor tinanai khebu, doctor tinakhlai thanaima pho mma se. Bodei khe chung are khe uaingsouh na, nouhkhong ni doctor pho mma se. Asuh jora yakmar nang se mma rao ni. Akhe mangthoh phi ya chung siatma, nouhkhong wo bank manager le sbo sing khe mma se ou. Joto su bsai rangkhou poicha juga tuimo no kachoh ye romchoh toinaiha le mma se. Ano panda se bung le bank manager se. Bodei khe chung are khe uaingsouh nai ra na. Mma rao ni bsa jora yakmar tong ye tong, amo no chung Bible pore khe chung srai khe mai ha. Mma rao ni singrungma bai se nouhkhong no hamri ye tor ye tuisa ou, are. Asuh jora yakmar nang se mma rao le. Bo joto no chung uaingsouh. Nouhkhong no tor ye tuisa naima le mma, mma hammo bai se, mma ni singrungma bai se, mma ni tal bai se. Christian nouhkhong kaham khe tuisamai nai. Bono chung si. Akhe tole chung salai gana, bsa rao ni sahka wo mma ni yakmar le bsa jora tongphi. Bsa rao ni sahka wo mma ni responsibility le tma phi. Chung Bible kautang khe chung pore gana. Pore Rchahmung lombor 127 ni tangthamma. Nai di, bsa rao le Kchusoyang rimo maimar bthai sei, sakhouh ni bthai, khakchang sing sei. Nai di, ro chung srai khe mai ou. Chung bsa maimo le Kchusoyang rimo bthai sei na. Kchusoyang asirbad rimo bthai sei. Khakchang sing. Chung are khe uaingsouh na, chung mma ongnai rao bsa mai khe chung bsa chung khakchang na. Khakchang sing. Abo joto bo bsa maimo le Kchusoyang rimo bsa sei. Kchusoyang rimo maimo khakchang sing bthai sei. Yar mi abo bsa no, Kchusoyang rimo bsa no tori ye, lauri ye, hamle tori tuisamo pho mma ni yakmar wo se. Tei bo chung salai ha, mma le master kaham se. Bo le doctor se. Bo le pastor se. Bo le master se. Chung salai ha. Yar mi chung skang thero chung si onglai di. Mma ongnai rao, jokhon ni bsa khouh wo bsa tongphai khe, chung aphuh chi se chung bsa no chung Kchusoyang Isor ni thing chung yaphaih nai se. Tal sku chung bo wo ma tong ou ne, mma ongnai rao bsa no. E yaphuh ching se chung Kchusoyang Isor no bo bsa no Probhu ni thing ang yaphaih ri ou. Nung bai khe ye naikolmo ong ya sing khe ang mma bai le ang ma bo chari mai ya. Are hing ye se Kchusoyang Isor no yaphaih rimo ma abo bo wo tong phuh ching se abo bsa no chung Kchusoyang Isor ni thing chung aisa ri nai se. Abo se nangthouhmo ma. Yar mi chung se ma chung mma ongnai rao le bsa no panda bsa responsibility tong, chung sala phai nai ya. Chung aisa ri nai se. Kchusoyang Isor ni thing chung aisa ri nai se. Amo chung are khe uaingsouh na, Jisu Khristo pho bini sichu rao panda wo aisa ri ou. Chung Bible kautang khe chung pore na. Johon song 17 ni 15 bai 17. Nung brao no purthimbi ni tuinang yagnaima hing ye le ang saing ya. Himba hamya ni brao no nung drao yagnaima se ang saing ou. Nini gboima bai brao no kthar khe si di. Nini kau se abo gboima. Nai di, Jisu Khristo pho kma kau sa tong. Bung thoinai sampha phuh ni kautma se bo. Bung jokhon ni Kalbari kros wo thoi ni sampha sa ha, are sing khe Jisu Khristo bini sichu rao panda, bini bsa rao panda se. Bung le mma ong ye se uaingsouhma saing tong se. Ro chung Jisu Khristo no chung mma bai khe chung thepha nai mi ou. Bini sichu rao no bung hamyag mi, bung le sorgo goi na ma bung le thanngnai ha. Ang thapaimo ni yakgu le bai bsa rao le brekhe ong nang nu, bung bari uana ou. Ano panda se Kchusoyang Isor ni thing yaphaih ou, chung pore khe chung mai ha na. Himba hamya ni brao no nung drao yagnaima se ang saing ou. Hamya ma ni drao yagnaima, Soitan ni warai ni drao yagnaima se ang saing ou, are hing ye Jisu Khristo le bini sichu rao panda bung Kchusoyang Isor ni thing bung yaphaih ri ou. Hamya ma, Soitan ni hamya warai ni panda drao yagnaima panda saing ou. Akhe mangthoh phi ro chung pore khe mai ha. Himba gboima bai brao no kthar khe si di. Gboima bai brao no kthar khe si di. Abo gboima le tma hing si khe, nini kau se gboima. Kchusoyang Isor ni kauthai se gboima. Yar mi bai ni sichu rao no nini kauthai bai khe brao no kthar khe tuisa di. Uaingsouh nai gana chung mma ongnai rao, chung bsa rao sahka bsa responsibility tong. Chung chini bsa rao no chung physical wo pho chung phrung ye tuisa nai se, akhe mental wo pho chung phrung ye tuisa nai se, akhe social, akhe emotional, akhe spiritual, bo mungba no chung phrung ye tuisa nai se. Physical, bahai mthoi panda bo chung bsa rao no chung phrung ye tuisa nai. Akhe mental, gyan buddhi sing no manjila khe bo chung phrung ye tuisa nai. No tei bo chung salai ha, master se mma le. Akhe mangthoh phi social, somaj wo bo khe thanng ye tongnai. Abo bo panda pho chung phrung ye tuisa nai se. Akhe emotional, being khakchang khe khakchang se ma bai. Akhe being uana kamo zaga wo khebu maukhruh sing ye tongma. Emotional. Abo zaga pho chung bsa no chung phrung ye tuisa nai se. Akhe mangthoh phi ya spiritual. Phola jila khe pho chung bsa no chung phrung ye tuisa nai se. Yar mi chung bsa rao chung uaingsouhma saingthai chung nang ye tong. Jisu Khristo bini sichu rao panda wo uaingsouhma saing ni khe, chung mma ongnai rao pho, bo bsa rao panda chung uaingsouhma saingthai. Probhu bai bsa rao sahka joto hamyama Soitan ni warai ni sahka wo nung drao di. Chung uaingsouhma saing nai se. Akhe mangthoh phi ya Bible ni kauthai bai khe se brao no kthar khe tuisa nai se. Bo chung srai khe pore khe chung mai ha na. Jisu Khristo le sa tong ou, nung brao no kthar khe di. Abo kthar khemungma le brekhe si khe nini kauthai se kthar. Yar mi chung chini bsa rao no chung Bible ni kauthai bai khe chung phrung ye tuisa ma. Chini mma rao ni bsa yakmar tong, chung uaingsouh nai rao na. Abo no chung khe uaingsouh na, mma rao se Bible training khe nang thohmo ma. Theology training khe ma mma rao se betha nang ou. Chung salai ou, mma rao le girja rao ha ye sermon rao bo rima tong ya ba, prochar rao bo khe ma tong ya ba, Bible snuh nang ya, are sanai rao tong ou. Abo le kromo khe ma se. Mma rao le pastor no phrung ye tong se. Mma rao le evangelist no phrung tong se. Mami sing khe abo bini bsa se nang tor sa khe pastor ong nai, evangelist ong nai. Yar mi chung khe uaingsouhthai. Mma rao le pastor no phrung tuisa tongmo mthai ma se. Nung mma kaham ye nung phrung tuisa khe se abo ni bsa pastor bahcha nai, evangelist bahcha nai, deacon kaham ye bahcha nai, tuiphang kaham ye bahcha nai. Nung phrungmo ham khe se, nung mma kaham khe se, nung mma kaham khe se, tre keha nini bsa pho mma kaham ye bahcha nai. Bodei khe circle, abo ong pho mma kaham khe, snam ye tuisa phinai bini bsa no. Bodei khe se circle, bodei khe se wailai wailai khe tonglai. Nung mma kaham ong ha sing khe. Yar mi chung khe uaingsouhthai ni khe di. Mma rao sahka bsa jora yo mma tong ye tong. Bsa jora chung brao no phrung ye tuisa ma nang ou. Nung se mma hamya sing khe, nini bsa pho hamya nai se. Chung are khe uaingsouh na. Chini bsa rao se, chung doctor khe mai ha khe, engineer khe mai ha sing khe, brao no panda chung bank balance chung tuisa tong mai ha sing khe, nouh kaham chung tang mai ha sing khe, bsa rao se chakri khe ye thanng mai ha sing khe, nung successful ong ha hing no ta uaingsouh di. Nung le maha se khe ya khou. Chung si ya na. Nini bsa rao nung engineer khe maimo bai, doctor khe maimo bai, nung khakchang ye khaka ta tong kho di. Himba chung si ma le kma, abo aini bsa ba, Soitan ni warai yo de klai ye tong, chung chung thai se. Doctor, engineer ham kha ongmo le, bo se Soitan ni warai yo klai tong ha sing khe, nung mma kaham mo ni mthai mai ya khou. Chung are khe uaingsouh na, chini bsa rao sahka wo chung actor ong khe, actress ong khe chung khakchang se nuh mi. Doctor khe mai khe chung khakchang se nuh mi. Himba abo suh bai khe chung khakchangmo ong ya. Chini bsa rao Kchusoyang Isor no krinai bsa ong de bahcha ha, chung uaingsouhthai se. Kchusoyang Isor no de mai ha, chung uaingsouhthai se. Abo no Jisu Khristo le prarthana khe ou. Bo sichuron sahka wo hamya ma ni brao no drao soi di. Abo Soitan ni warai yo drao soi di. Yar mi chung are khe uaingsouh na. Chini bsa rao ba Soitan ni warai yo de kláipai tong, chung bari chung chung thai se. Chung bari chung naikol thai se. Abo no chung are khe uaingsouh na mma rao. Ang mma kaham khe se, abo aini bsa kaham ni bahcha nai. Are sing khe, purthimbi ni tongmung alidra, purthimbi ni bo chauhsa khuisamo wo se brao phnuhpai tong mi se. Nung phrungmo hamya sing khe, nung Bible ni kauthai bai khe phrung ye tuisa ya sing khe, chu phuh pho, bahcha phuh pho, lama hing tong phuh pho, chámung phuh pho, Isor ni kauthai bai khe phrung ye tuisa nai se. Tei se yaphang sbai kchamo chung pore khe mai ou na. Kchusoyang Isor kau ri ou Israel rao no, nani bsa rao no thu phuh pho, thusing phuh pho, chá phuh pho, hing phuh pho, lama chuh phuh pho, je phuh pho Isor ni kautma no sakhouh khnari di, are se Kchusoyang Isor bai khe Israel no tho ou. Are mi nung mma kaham ong nai sing khe, abo joto no chung kholama khe se. Chung Bible pore khe chung mai ou, mma hamya ni kautma chung Bible nuh ou. Abo le sbo sing khe, Athalia se. Athalia le, bini bsala, abo khe, Ajia se, Jihudi ni raja se bung. Abo Ajia samung hamya tang thing yo kau jukti ri singnaima, kau phaing ri singnaima le sbo sing khe bini mma Athalia se. Jora khe uaingsouh nai na. Mma se abo bsa, samung hamya tang thing yo, kau jukti ri sing tong le chung khe. Abo dei mma de chung ong ye tong, chung uaingsouh se. Chini bsa rao, samung hamya tang thing yo phai ri sing tongnaiha mma de no ong ye tong. Actor ongmo zaga de khakchang tong, actress ongmo zaga de khakchang tong, purthimbi ni tongmung alidra wo, bui tongmo jila kha bai de nung mma khakchang ye tong, khaka ye tong, chung uaingsouh thai se. Abo joto wo chung uaingsouh tong ha sing khe, chung le samung hamya tang thing yo chung le phai ni sing tongnaiha se ong nai. Samung hamya tang tong thing yo chung le brao no support khe tongmo mthaima se ong nai. Are mi chung sima le kmai se nai di, mma ongnai rao, Timothi ni mma dei khe chung ong na, Timothi ni mchoi dei khe chung ong na. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, Timothi ni mchoi Lois akhe Timothi ni mma Eunuki, brao le khathoinai kaham se. Brao le khathoinai kaham ong panda no Timothi pho khathoinai kaham ong ye ba tho. Sadhu Paul srai khe ma sa mi, chung Bible pore khe chung mai ou, dophi ni ma Timothi songsama ni tang ba ma. Aro pore khe chung srai khe mai ou, Paul se ma sa mi, Timothi no asuh, khathoinai kaham ye bahchamo ba, mchoi Lois bai mma Eunuki brao khathoinai kaham khe brao khathoimo panda de, nung pho khathoinai kaham ye bahcha ha. Are hing ye bung se ma sa ou, Sadhu Paul se ma sa mi, Timothi khathoinai kaham mo no nai ye. Yar mi ro chung sima le kmai di, Timothi ni mma Eunuki, akhe bini mchoi Lois, brao khathoinai kaham mo panda se abo Timothi pho khathoinai kaham ye bahcha. Yar mi chung mma nai rao chung sima nai di, chung khathoinai kaham, Kchusoyang Isor no krinai kaham mma chung ong nang nai. Yar ong khe se chini bsa pho ham ye bahcha nai se. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, Inti kautma song 20 ni tang 7 aro pore pho chung mai ou. Nung mma nung tongmung thima broima ong ha sing khe, nung tongmung akol kaham khe, Kchusoyang Isor no krinai nung mma sing khe, yakgu wo nini bsa rao tre ham ye bahcha nai se, are se. Akhe tre pore khe chung mai ou, pore Rchamung 112 ni tahamma bai tangnoima, aro pore pho chung srai khe mai ou. Nrao mma nai rao, nrao mpha nai rao, tongmung akol ham ha sing khe, Kchusoyang Isor no krinai mma ong ha sing khe, yakgu wo nini bsa rao le phaingnang khe ro purthimbi yo thanng ye tong nai se. Akhe mang thouhphi ya, nini achaimo brem gusti pho se hamkhlai nai se, are se Bible chung no srai khe phrung ou. Nung mma kaham mo ni deing yo se nini achaimo gusti brem hamkhlai nang thanng nai se. Yar mi chung sima nai di, mma rao ni bsa jora yakmar tong ye tong, nouhkhong bo panda wo, bsa rao ni sahka wo, chungbu joto no chung uaingsouh ye mma kaham ongma no chung saohthaih nai na. Phai di, taoh wo chung salaigra na, bsai ni sahka wo bihih ni tangmai ma le kma phi, bihih ni yakmar le kma phi, chung bele kau tang chung pore na. Dophaima Pitor songthamma ni tahamma bai tangnoima. Abo dei nrao bihih rao, nrao ni bsai rao ni tol wo tong di. Brao Isor ni kau no khathoi ya pho, nrao nihih rao ni tongmung bai se brao no khathoi ri nai. Nrao kauthai ya se sa ni nang ya ong nai. Tma hing khe, brao nrao ni tongmung no busuh kthar, akhe busuh bromnang khe nuh tong mi. Nai di, ro chung srai khe mai ou, Pitor le bodei khe sa ou. Bihih rao no bung phrung ou, o bihih rao, nrao bsai ni tol wo tong di, bsai ni tol wo tong di. Ro chung uaingsouh ma nai di. Chung bihih rao, chung bsai ni tol wo chung tong ma nai se. Chung se bihih rao se bsai ni slái tolphlai ye samung tang thanng sing khe nouhkhong wo, mma rao ni yakmar le tong ou. Mma rao ni singrungma bai no nouhkhong le chung tuisa ou. Bo se bsai ni thing yo chung tolphlai nai ya. Bsai le family ni bukhrouh se na, head of the family se. Abo le bsai se. Yar mi chung sima, bihih le je khe pho bsai ni tol wo ma tong nai. Bsai ni tol wo tong ya sing khe krom thema suh phai nai se. Abo nouhkhong le green gru khe bai thamo nouhkhong nai se. Abo ni example no chung nai salai nai ha sing di, Hoba no chung nai na. Adam bai Hoba brao ni family le betha naithoma family se. Bo se abo nouhkhong brekhe bai ye thanng, brao brekhe pap khe thanng sing khe, Hoba le abo Adam no kau khua pho se mai se abo bthai rao bu chá khe. Nai di, chung sima nouhkhong wo bsai no siyama bai, bsai no khaohoi khe tangmo nouhkhong le, je kho bai nai se. Abo le tma hing sing khe, bsai ni yakmar no soihlam se abo bihih. Chung sima, Adam bai Hoba se nai di. Aro bthai no chána panda wo Soitan bai khe Hoba no sole kha. Abo Hoba le bsai no khua le sungwag nai se ne. Ang bo ba chánai de, chá ya de, chung ba chánai de hing ye khua le sungwag ma se. Bo se abo sung ya ma bai se Soitan bai khe sole phai khe, bung chá ye kha. Akhe ma toh phi ya bsai no torko se chári kha. Hoba le bodei khe khe na. Bsai ni yakmar no bung soihlam se. Family yo bung se kpla ye bung bahcha tham se. Yar panda sa bo nouhkhong bai ye thanng ou, pap bthai ma suh phai. Are mi nouhkhong wo chung sima, bihih rao le bsai ni tol wo ma tong nai se. Bsai ni tol wo tong se ro chung kma khe nai ro chung pore khe mai ha himba, bini tongmung akol kaham ma no se phnuh nai. Abo kautma se ro chung srai khe mai ou. Bini tongmung akol hammo bai se abo bsai le Christian ong ya pho tong ra thou, khathoi ya pho tong ra thou, girza hah ya pho tong ra thou. Bini tongmung akol hammo bai khe se abo bsai le khathoi ye ma thanng nai, girza ma hah nai, tau lama phai nai se. Are se ro Pitor le chung no srai khe phai. Yar mi chung sima phai nai di. Bsai rao no respect rimo bai khe, sasa ni tongmung akol kaham no se bsai rao no phnuh di. Teibo chung pore khe chung mai ha na. Bsai le bihih hammo no sa yag ya. Abo dei khe se ong nai. Bsai le bihih hammo no nai ye se bini ma sakhouh ou. Bini sakhouh ye ma khna di, bsa bihih hammo no nuh ye. Yar mi bihih ongnai rao bsai bai khe bikhe tonglai nai se di. Bsai ni tol wo tong ye, sasaoh ni tongmung akol hammo no se phnuh nai. Bsai arao nungrao phung tong ra thou. Chung uaingsouhma. Bsai arao nungrao phung tong ra pho nini tongmung akol hammo no se phnuh di. Bere chung arao uaingsouhma. Bsai arao nungrao ye bugrao ye tongphrang pho, nung bihih le abo bsai bo panda uaiksouh ya school pare hala, uaiksouh fasting prayer tong ye nung Isor ni thing yaphaih hala bsai bo panda. Chini thing question souhphai ou. Aini bsai le bodei khe bodei khe, brouh hamya. Ye chung bihih rao chung sa. Bo se nung le bsai bo panda wo Kchusoyang Isor ni thing nung uaiksouh yaphaih hala, uaiksouh ya school pare hala, uaiksouh, houh bukcha khe ye fasting prayer tong ye nung bsai bo panda saing hala. Chung saingmo kroi na. Yeno panda se phai ya. Bsai kau la ye phaimai ya. Chung armi chung mma kaham ong ha sing khe, abo bsai bo panda pho saingnaiha nung ong nai se. Teibo chung salai ha, bsai bo panda wo mma le saingnaiha ong nai se na. Bsai bo panda pho saingnaiha nung ong nai se. Chung hamya no chung uaingsouh na. Bini bsa kroi. Bo se Kchusoyang Isor ni thing fasting prayer tongmo bai khe ye bo bsa saingkhuih lau. Sakhouh wo bsa kroi khe bsa thaoh tongmo se, Kchusoyang Isor bai khe bsa yaphaih ma ri ou. Samuel le bo bsa mai ou. Yar mi nini bsai se arao nungrao ongphi tongnang pho, jeba je hamyama hingphi tongnang pho, nung le abo panda wo Kchusoyang Isor nung ye yaphaih ha. Ye school de nung pare hala. Nini bsai bo panda wo. Yar mi chung se ong nai, ye chung mma rao bsa de rao yagma, bsai sahka pho, nung phrung ye tuisa nai se. Khorang kchang bai khe ye. Bodei khe ong khe se chung bihih kaham ong ye chung pah. Yar mi chung sima le kma nai di, nouhkhong kaham ongma ni panda wo bihih ni bsa de rao yagma tong, chung sima se. Bsa de rao tong yag sapai mai ya. Tei gbangma se bihih rao ni tangmaima nouhkhong wo tong ou, saila pai mai ya. Armi sathaohmo kautma le kma nai di, mma ongnai rao chung sima. Nung mma ongmo ni lekha Kchusoyang Isor ni thing yo ma ri nai se. Nang sorgo rao grinama souh phuh wo, nung mma ongmo, nung mma ongma yagma Kchusoyang Isor khe yaphaih rimo ma, abo ni mma ni yagma tangmaima no nung tang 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 ye kho, abo ni lekha le Kchusoyang Isor ni buskang no ma ri nai se. Yar mi nung mma ni boima mma ni tangmaima no nung pura khe tang nai se. Mma ni yagma asuh saila pai mai ya, mma ni tangmaima. Nai di bo kautma the sasang pai ri nai ha. Boro ang achouh ye, bo Bible kautma no ang phrung ye tongmai wo pho, mma ni tangmaima no pura khe tang souh ni mthaima se. Abo le tma hing khe nai di, amung sa aini sahka wo bsa jora bung uaingsouhma bai khe saing ye Kchusoyang Isor ni yaphaih saila pai mai ya. Amung ni asirbad se, ang ro achouh tongmo le, amung deing yo Kchusoyang Isor ni asirbad se. Amung ni asirbad deing yo se ang ro achouh ye Bible ni kautma no ang phrung ye tong ou. Bung Isor ni thing yaphaihmo mthaima se. Isor ni thing yo bung yaphaih ye ano aisamo panda se, ang bo joto rao no sung no tang ye tong ou. Bini yagma, bini tangmaima no bung pura khe tang souh ni mthaima se. Yar mi chung mma ni rao chung sima, mma kaham ong ni panda wo bini yagma le bari gbangma tangmaima. Armi no mchinai asa khe ou, tini bo khe, the the ni Isor ni kautma chung salaimo, chamo bai gothimo tong sing khe, chung mma kaham ongmai nai bai, mma ni yagma no chung pura khe tang souh mai nai. Isor chung no srabo kta khe ri ni. Khakchang ha.